Hi guys, once again welcome back to my channel. Moi aji bi apni khan osor te ekta video, mon dukh la video ekta loi na ase. To moi la sati la bacha to juakali murishe, itu karne tai la ghor te bi moi etia jai kena apni khan ke video dikhai dibo. Itu bacha tu koile tu maiki ase, aro bacha tu bishi serious te bimar hoi kena tai to juakali dunia para jai jaise. Itu karne moi la sati la osor te bi moi etia jai kena sabo video te, itu bacha la dead body khan moi olop dikhai dibo apni khan ke. Sai thakibi last tak, kiman jon para sai thakise, moi la views khan bi ekta ekta ke ena pray te madad kuri thakibi. Next time te ena situation na ahibo nimite moi la views khan ke bi itu janai di ase. Dan buka tok tetau tai. Dan buka tok tetau tai. Oh auyana apai ta. Ai, tanu tanu lo chichang go ju. Hoching homan me chitai go ju. Hoswa kosang me chitai go ju. Yaga phak, yaga phik le. Hanpu ni ma zuing do le. Hanpu hom azam. Ama lum phang ma bangai. Anau le. Homang. Ai. Hai phang phang apu pim yu kam ko hai le. Hom yu mai mai le vengan tok le le. Ka le lang man chi tuak la ma. Nang e. Ku ke nga ni kap ko ma. Lum ku kap ko ma nang aban ngam tai ko. Lum ku bang deng ke. Lum ku ma ju. Ta ka ya o. Ka kom ha tu ju wa du ta kai. Han hom du ta kai. Pang we. Asu kha ro ko nang to. Yan ha. Pang li. Fener ya longza ka tai te ma boloni hamni ke hatli ni lai hai to pang wai tingkhuang ka public no sa kunanga chiyan ka ta manyui la ta te hen ba kiema tingkhua kam la kiema resolution ma kiem tam la dingku hai to azak la chu ta te anau la bala hai la chu ningnai la chu ta te pang wai. Bolona pa ikhama ngui hayo la hatli na pa la hai de atat pu anau la ikhama lo khong ka hai kia nau hupu pidam ho ho nyadam. Ani hai ro khato ani lan pu lata te tingnu noksa te kechu hai ke zama ani kampu lata te chingmai lam la hatli nya pang wai kom bai tam la nau man ma la nuyang pang wai nau long la ka tong wi yo la tingkhuang ka chechang la out ke hai ke zam ta cho hai invite ka le ta tam bo. Nalo kua ikhang ke nau hupu pi dam hai ke ho nye dam wa si te wa khwangam hupa ho nau ai to nau khwangam hupa ji la pa bu ko lo chu khwangam hupa ho nau tam ta nalo ko phang ma chu ko nau dam laka ani laka dam sako ani la tai pu la kom mi dam pang sa tai nau o la he ya de ta tam bu ko kha. Nau phai ma la ta ka ta me. Pangli. Kunam ma ya ta kha nang na yan hal ta ma de. Hokol ju. Ha dang nang ang punap ibi bi ma o la dang ai ngan ken ni. Ha dang nang ang ibi bi ngong pha ko bu ko la ha dang tai tem ka ha dang chang ka bla che pa tok. Hai to kuam to wa to chu hodan ma to kya nang za nang lia. Lan de la chua kha phi lai te po.